Nga wan hangne ka khlaw, ba phi ïohi, shadien jong nga ki khlaw kiba rben bad kiba jyrngam. Shadien jong nga don ki mrad ki mreng kiba bun. Na ka liang jong kane ka shnong ki wan ban ai kane ka khubor, ban pynshai halor ka jingwan jong ki briew kiba pynïap ïa ki mrad ki mreng kiba ki sah shane. Tæ na liang jong nga, ngan pyni tæ khyndiat ïa ki rangbah kiban kren na shakhmat jong nga, ban kren ha kane kaba ïadei bad kane ka khlaw, namar ba don kita ki briew kiba wanrah ïa ki tiar jong ki ban pynsaw ïa ki mrad, ban beh ka. Tæ ngin peit khyndiat kaei kaba kita ki rangbah ki lah ban kren. Kani ka por, nga na liang kam u heh chnong na ka chnong Moodymmai. Nga wan heini wa lai jurip ya kani ka khloo ka kjam, kawa i kam ka chnong ka thaw da pynneh pynsah ya kani ka khloo. Nadooh u snem 2015 da pynneh ya ka kam katæ ka reserve forest yong chnong. Mrad kiwa em heini hapoh yong kani ka khloo chnong ka yong i, wa yoh i ki mrad mynchwa kiwa boon bha ki mrad, yoh i da jan kiwa u duh jait. Katwa kamtæ, ya ki mrad leh, katkam wa da pynneh i ya kani ka khloo, ya ki mrad leh ym chah de iwa u pynyap, wa u siat pathar ya ki mrad. Lem neitæ kiwon kiwon kiwa pynyap lane kiwa siat ya kini ki mrad kiwa da i da ri da sumar i kam ka chnong ka thaw, u e i ka jingpynchitom kam ka chnong neibynta ya kitu ki bru kiwa wan pynsih pynjulor ya kini ki mrad kiwa em hapoh yong kani ka area kawa da booh i. Kamtæ kani ka jingmaham cha ki nongleh pynsih, cha ki para jan chnong jan thaw, wat ya ki lok kiwa ya pait ya kani ka khubor kawa da e i heini por, wa u ya ksoh kti lang ki. Neibynta wa i kam ka chnong ka thaw da pynneh pynsah i, neibynta kini ki jingim kiwa em ha kani ka khloo kawa da pynneh pynsah i ha kani ka chnong ka thaw yong i. Neibynta kani ka thaw wa ki i na liang i por leh, wa na liang yong em ka pynthor kawa jooh tip kam ki lok waroh ki para jan chnong jan thaw, wat kiwa jngai leh, tip bha ki katæ toh ka pynthor Litang. Toh i khlieh yong ka tyllong um kawa bsa um ya kani ka pynthor kawa em chaini chadien yong nga, chaini chawah chaini, kawa i ya bam khoo ya im bsa ko i, na katæ ka pynthor kam ka chnong Moodymmai, wa ka pynthor Litang, wa ka pynthor Sung. Katwa kamtæ neibynta yong kawa u yoh um i u rep u khih, wa u yoh i u im u pahoh ha ka bam ka dih, neibynta ka yung ka sem ka yong i. Katwa kamtæ da bichar i na dong cha dong kam ka chnong ka thaw. Dep neitæ da ong i da biang wa u pynneh pynsah ya kani ka khloo ka kjam. Katwa kamtæ sa chisien ka jingmaham ya kitu kiwa pynsih ya kini ki mrad bad ya kiwa pam pathar ya kani ka khloo ka kjam kawa da i kam ka chnong da mana i. Kamtæ u pynchitom i chi syndon katkam ki aiñ ki kyndon yong ka khloo bad yong ki mrad ki mriang kiwa em hapoh yong ka ri bad hapoh ka state hi waroh kawi. Kamtæ kani ka khubor kawa u klam cha phi kam ki paidbah kiwa ap kiwa sñiaw. Du itæ i ktien wa khajiak. Khublei chiboon. Ini i por i khublei yow One Tree Channel wa da plait por wa wan chini ka thaw yong ni ka khloo hini kawa i kam ka chnong kawa da reserve i. Tæ bad i khublei kamjooh yow waheh chnong wa da dep klam chadien bad kiwa heh kiwa em chirup hini ka chiteng yong ni ka sngi. Nga na liang yong nga kam u chairman yong ni ka dong Deiñthre hini kawa ya jan bha wa ni ka khloo dong Latep. Kamwa da yoh i phi chadien yong nga toh kani ka khloo kawa rben, na liang yong i kam ka chnong da reserve i kani ka khloo wow man ka leh ka khloo kawa pynneh pynsah i yow yoh kini ki mrad ki mriang wow em hani ka khloo. Tæ na liang yong nga kamwa da yoh sñiaw i ka khubor wa da em leh kiwa report wa em kiwa na kiwi tawan ki plat chnong kiwa wan hani ka khloo yong i, hani ka khloo kawa reserve da i, kiwa wan li pynyap wa pynmynsaw i ki mrad kiwa em hani ka thaw hini. Tæ na liang yong nga kam u chairman yong ni ka dong Deiñthre pynrem jur o ya kini ki bru kiwa leh sih ya kini ki mrad. Tæ kawi leh nga na liang yong nga kam u chairman yong ka dong kyrpad o kiwon kiwon ki lok ki jor, ki khon yong ka chnong ne kiwa nabar kiwa kwah wan, kiwa wan chini ka khloo hini ka dong Latep. Na liang yong nga kam u chairman pynrem jur o, ym ye phi u rah ki tiar ki tar yong phi da wow pynmynsaw phi ya kini ki mrad hini. Na liang yong i kam ka dong, lada chem i kiwon kiwon kiwa rah tiar kiwa pynmynsaw ya kini ki mrad kiwa da reserve ya kani ka khloo da ka chnong yong i. Bad kamjooh da i krehlang wa ka Wildlife Department kawa pait ya ki mrad, kiwa pait ya ka yap ka im yong ki mrad. Hynrei lada chem i kiwon kiwon kiwa leh pynsih ya ki mrad ne kiwa daiñ pathar ni khloo neini, hynrei syndon wow e bait ya ki cha ka aiñ. Tæ na liang yong nga kam u chairman dong kyrpad da ya ki khon yong ka dong kiwa yajan wa kani ka khloo heini, wow ya sumar i, wow ya pait i ya kani ka khloo. Ym hoi ya pynyap i ya kini ki mrad kiwa em heini, ym hoi ya daiñ deiñ pathar i heini ha ka khloo heini. Khnang wa kani ka khloo yow man ko kawa im, khnang wa ka um kawa kam da ong waheh chnong. Kitæ ki pynthor kiwa em neite na wah, hynrei boon sien chkeh ka um chkeh kini ni. Lada i pynlut i kini ki deiñ kiwa em chini ka khloo, hynrei katai ka pynthor sa cha wah ki um bam ki um dih man ki leh kiwa tyrkhong. Tæ nga na liang yong nga kam u chairman yong kani ka dong Deiñ Thare, nga du itæ donhi, wa kyrpad da kiwa ap ya kani ka khubor ha kiwon kiwon ki bynta. Nga wa ong na liang nga kam u chairman wa ym ye phi wan rah, wow wan chini ka khloo da wow rah phi ya ki tiar pynmynsoo ya ki mrad ki mriang kiwa em hani ka khloo, bad wow pam pathar phi ya ki deiñ. Du itæ donhi, khublei chiboon. Dei burom ne ka sngi yow wan ne ha kani ka thaw, kani ka reserve kawa ka chnong da booh ko, bad ka dorbar chnong Moodymmai da booh ko ya kani ka thaw wow pynneh pynsah ya ki deiñ ki praw bad ya ki mrad kiwa im, kiwa em ha kani ka thaw. Tæ e khublei leh ya Wanri Channel bad kamjooh leh ya u heh chnong, itu uwa heh, uwa dep klam ha chwa yong nga. Tæ ne ka sngi wan i ne heini thaw wow li pait, li yoo ya kani ka khloo, ya kani ka thaw heini, toh sñiaw i em ka khubor kawa wan rah, wa wan e cha i kiwa heh yong ka chnong yong ka dong. Bad kawa wan rah leh i ka khubor kawa sñiawsih wa dang em ki lok ki jor, dang em ki lok ki jor kiwa rah ki tiar ki tar, wa rah ki, wa kieñ ki suloi, wow kdong mrad, wow beh mrad heini thaw. Tæ kat da kam tæ i kam ki nongchong chnong, ne ka sngi wan rah i cha phi ka khubor wa ya kani ka thaw ym ye phi wow wan hiar heini, ym ye phi wow rah ki tiar ki tar pynyap, ki tiar pynmynsoo ya ki mrad kiwa em heini thaw. Ho, tæ phi wa toh phi ki lok ki jor kiwa em hajan ha jngai, ym pu yoh phi ya katæ ka khubor, ym pu sñiaw phi leh kani ka khubor wa katæ ka khubor mih ko na ka chnong yong i, na ka chnong Moodymmai. Tæ hynrei ne ka step e cha phi ka khubor, ki lok ki jor kiwa em hajan chnong yong i, kiwa em ha jngai leh kamjooh, wa ym ye phi, i khang pyrchah ya phi wa ym ye phi wow wan hiar heini thaw wow beh mrad phi. Neibhah kani ka thaw toh da man kawa kyrpang, wa ka chnong da pynneh pynsah kani ka thaw wa yow neh ki mrad ki mriang, yow man ko ka thaw dem, thaw rieh ki mrad ki mriang kiwa em heini thaw. Yoo i ka kamwa man katni, kitæ ki mrad, wa ki sim ki doh, da sdang ki u wiar jait, u duh jait. Tæ kat da kam tæ i kam ki nongchong chnong, i pynneh pynsah ini ka khloo, ini ka thaw heini, yow man thaw rieh thaw dem ki mrad kiwa im, kiwa em heini ha sla yong pyrthai. Tæ nga ym em yoh u klam chiboon ki ktien, tæ katæ ktien kwah u e cha phi ki lok ki jor kiwa em hajan ha jngai. Kynmoo ya ini ka khubor, wa i ki nongchong chnong Moodymmai khang pyrchah i ya ini, wa uwon uwon wa leh pyrchah ya kani ka khubor, ya kani ka rai wa ka chnong da e ko. Phi u hap phi ha ka jingpynchitom. Ymtoh tang ha ka jingpynchitom na ka chnong, wat cha ki bor yong ka aiñ ngi u cha jrong leh. U em phi, u hap phi ha ka jingpynchitom. Du tæ donhi ktien, khublei chiboon. Tæ to hoi yatoh wa ki mrad mriang kiwa em hapoh yong kani ka khloo. Kam iwa da juh em nadooh ki por wa mynchwa, kiwa da im kiwa da sah bha ha kani ka khloo. Tæ ki mrad kiwa em heini toh kiwa boon toh ki chrieh. Neitæ ter ter hadooh ki skai, ki puit, ki rai, dang ki phalat, kam kitæ kiwa ong i ki mrad ki syldi na. Kitæ kiwa juh khut ki para jan chnong jan thaw leh, kiwa ong ki padar snieh na. Kitæ leh ki mrad toh kiwa em ha kani ka khloo ki yong i. Tæ ki sim ki doh leh, kiwa em kam ki mrad hi, tæ leh dang em chooh ki ksar, dang neitæ kam tæ ter ter. Dang neitæ ki sim ki doh kiwa em heini leh. Kam ka langkhiar ka nerai. Dang tæ ki sim kiwa boon jait, kiwa em hapoh yong kani ka khloo. Kam tæ kani ka jingpyntip cha phi kam ki paidbah, kiwa em ha waroh kiwa ap ya kani ka khubor, bad kiwa pait ya kani ka YouTube channel heini por. Khnang wa yow tip phi u sumar, yow tip phi u sndong, neibynta wa i kam ka chnong da khang pyrchah i ya kini ki jingri, kiwa em hapoh yong kani ka khloo, hapoh ka chnong yong i. Shubo mama. Lada la sha li sngi ya kani ka khlaw, ki pom dieng, ki pynjot kini ki khlaw, lane ki leh pathar kini ki khlaw, ka ei ka jingong jong phi, hei bai de bad kini ki khlaw la sha li sngi? Yang yong i kam ka chnong ka thaw, i katkam wa man katæ, i da booh bha i kam ka chnong neibynta wa u pynneh pynsah ya kani ka khloo. Kamwa da dep batai na don ne. Kani man ko katæ toh ka reserve forest yong chnong yong i. Kawa i kam ka chnong ka thaw da booh i neibynta wa u yoh ya katæ ka leer khooid leer suba ne bha. Ha ki por na ki por cha ki por, ki nongchong chnong nang boon ki, tæ lam em kam kini ki khloo, kiwa pynneh pynsah i neibynta wa u yoh i katæ ka leer khooid. Kam tæ kani yooluti kam ki nongchong chnong chong thaw wa ym hoi de wa u daiñ lane u pynduh ya ka, yow man ko kani ka khloo kawa u neh wa u sah ko kat wa ka chnong ka thaw dang yoh bit.